Katiküra le chipha kümüza küsü Huluyi D Vadeo, Sechekü area vede. Runners. Katiküna le judges kuche, tijo tipe tiko vole. Muni mi point ki molu, mo ti kuma shoko bono se, künü sala ka sü tio. Katiküna le referee sa shi ka kese, chipha kümüre küsü Vethozo Lohe, Phek area vede. Puni katü tsü ve, rose katü sü künü sala ka sü tio. Matisol, referee sa shi ka kese, chipha kümüza küsü Huluyi D Vadeo vede. Katiküra le chipha kümüre küsü Huluyi D Vadeo, Sechekü area vede. Hidi sa to le künü sü to ni chühü ta tu lo Sechekü area, Vethozo Shijoh Chozuba area, ni ni shi do de la no yo. Süsa to le Vethozo kapü Vethozo Lohe. Sü ve sü Chozuba area vede. Puni kato tsü ve ta. Pütü minute pü vole. Action. Action. Matisiwa le referee sa shi ka kese, chipha kümüza küsü Huluyi D Vadeo, Sechekü area vede. Natükürao le chipha kümüza küsü Huluyi D Vadeo, Sechekü area vede. Kuko tühi third round na third match le. Mathove D Vadeo mu Chüsako Chüjo, Chokri area. Chüsako Chüjo, Chokri area pu protest sü mu tüjo tübe ti videography pe vole, protest sü Chüsako Chüjo vede. Okay. Set. Wa kutara, pu kheto Venyi Vadeo. Wa kutara hi, pu ma sidi kheto tüche, zino, pu po ni pu pu Venyi Vadeo. Püre mu Venyi Vadeo mu wa kutara puni rüzü vole. Venyi Vadeo no mo shi ve shi pu po ngolo. Wa kutara poi pu do ta. Yo hi se mu tsü ta leo. Action. Action. Pütü minute pü vole. Katiküna le shiri, chipha kümüza küsü Huluyi D Vadeo, Sechekü area vede. He, hi di küsü pamoni so, tsi hi recorder so, team coach, team manager, message. Kuko selection mane mo ko bishri, team coach, team manager ko. Point hi bize ki pa mo izo ko pitolo. Kuko record ko zin sele zu, team coach, team manager message. Küsü Huluyi D Vadeo, Sechekü area. Putretho, chipha kümüza küsü Vepo Sazo Dozo, Chozuba area. Minnesota, Timothy Kumi, Pesa to tütseo, meno so dahlo ni shi lo ya lo. Pütü minute pü vole. Second 30 zo ta. Second 20. Second 10. Huluyi versus Vepo Sazo. Huluyi first bout te jitina jai. Pütü minute pü vole. 30 seconds over. Second 10 zo ta. Able to hardly join kura, loading kura ase na. Venuzo pu u Chakhesang Wrestling lü pasü champion thikimi pü, mu pu tsü u Nagami chita jüri, reigning champion thikimi pü. Huluyi D Vadeo pu jüri u Chakhesang mi künü tü yoli third position ngo kimi pü. CWA Open Wrestling tü champion ngoyi. Mu pu International Hornbill Wrestling Championship lü second position ngo kimi pü. Second 30 zo ta. Second 10. Guys, first bout te Huluyi D Vadeo jiti kan. Pütü minute pü vole. Second 30 zo ta. Second 10 zo ta. Referee sa shi ka kese, chipha kümüre küsü vede. Tsü kümüzü ba, chipha kümüza küsü Venuzo Dawhuo. Chipha kümüza küsü Huluyi D Vadeo. Puni kato tsü, me thamu sü, tsü kato sü, künü küba sü tüve. Pütü minute pü vole. Second 30 zo ta. Official, referee sa shi ka kese, chipha kümüza küsü Venuzo, Chokri area vede. Venuzo pu künetho, kusongsu, lumutato. Mungu ukuze kwa hiyo mungu idiko diyo ku ikuriki chezi. Matu kükro lü shiri referee sa shi ka kese, chipha kümüre küsü, kükro to küso küre. Kükro lü chipha sa mi küne, tü matu mechete chi yoli.